Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang ini saya dan anak-anak, kami ada di sungai, di tempat kami, di kampung. Hari ini tanggal 26 hari bulan 8 tahun 2023. Saya balik ke kampung sama dengan anak-anak untuk pergi cuba rasa durian lah di musim buah sekarang tempat kami. Dan kami ambil rambutan lagi tadi. Jadi sekarang ni, sebelum mau balik, ni budak-budak bawa lagi mandi-mandi di sungai. Ni sekarang lebih kurang jam pukul 6 setengah kali ni. Lebih kurang 6 setengah. Bapa, gambar kami. Iya. Bah. Budak-budak. Okey. Inilah keadaan di tempat kami sekarang, kecil ni air sebab jarang hujan lah. Kalau selalu hujan baru dia besar ni air di sini tempat kami. Kalau dulu ni besar betul air di tempat kami ni dulu lagi. Jadi di sini ni banyak betul siput. Selalu dulu lagi lah, selalu cari siput di sini, bisa di kampung ini, tapi sekarang saya bukan di sini lagi sekarang. Saya di Tambunan sudah. Okey, saya ambil video ini untuk kenang-kenangan, untuk tatapan. Bah, mandi kamu. Sinilah juga, saya masih ingat lagi waktu yang saya masih kecil lagi. Jadi, apabila mama saya dulu dia pigi di tamu, jadi saya menangislah yang saya ingat. Saya ingatlah yang dulu lagi. Saya menangis. Kemudian bapak saya bawa saya cari ikan di sini. Kami jalan di sini. Kami menundapak cari ikan di sini. Banyak betul ikan dulu lagi. Ni. Okey. Bapa, ada kepiting. Nah, gambar. Ai, biarlah tu kepiting tu. Buang tu kepiting. Wah. Okey. Bapa, banyak. Seterusnya. Nah, di sini. Ini kawan-kawan ni dulu lagi ni sungai ni. Kadang-kadang kalau dia kuat ni sungai ni kan dulu lagi pernah dia pindah di sana ni sungai ni. Pindah di sana, kemudian pindah lagi balik di sini. Ini sungai ni. Jadi dulu ni di sini kami punya kebun yang sebelum ada sungai sini, kebun pisang. Dulu lagi lama sudahlah. Tahun berapa? Saya tidak berapa ingat sudah. Saya masih tingkatan lagi. Tingkatan 1 atau Tingkatan 2. Lama sudah betul. Jadi apabila tu sungai kuat hujan kan, terus air pun dia makan satu kebun kami di sini ni. Terus terbagi dua. Sayang semua yang pisang, semua hanyut lah dulu lagi. Jadi, kami punya kabun ni ada di sana. Kabun gata. Tampat saya potong dulu lagi. Tahun 2020, bukan. Tahun 2011 sampai tahun 2012 saya potong gata di sini. Musim itu mahal lagi. 1 kilo kepingan boleh sampai 9 ringgit 1 kilo. Dalam satu kepingan itu kadang-kadang 8 kilo, pernah lagi 10 kilo, pernah lagi 11 kilo dulu lagi. Tapi sekarang bukan macam tu lagi lah, harga sekarang turun sudah. Sebab kemungkinan kurang permintaan. Nah, tu kelapa, kawan-kawan, tu nah itu kelapa. Nah, ini kelapa ini di bawah dia ni, kadang-kadang ini ada babi hutan pigi makan dia punya buah ni yang jatuh. Kelapa di sini. Tapi sekarang saya tidak tahu lah. Bapak, mari sana. Pergilah kamu mandi. Mari. Takut. Ya. Mari, Bapak. Aku suruh budak. Gelap sudah, ini dekat jam 7. Mari. Oke, sekarang lebih kurang jam pukul 6.38. Nampak ka? 6.38. Sekarang pukul 6.38. Oh, masih boleh nampak lagi di sini. Ini perubahan cuaca lah ini. Perubahan. Kalau dulu jam 6 ni mau gelap sudah. 6 setengah ini nampak macam malam-malam sudah, tapi sekarang masih boleh nampak. Yoi. Yoi. Apa sini? Tapi kadang-kadang juga jam 6, 6 setengah tidak boleh nampak. Kadang-kadang. Oke, kawan-kawan, ini tembaga. Tembaga. Durian tembaga, tebal ni dia punya isi ni. Ini pun tembaga. Tapi mungkin sikit yang saya dapat bawa ini. Ini masih boleh dijual ini. Cuma ni, nah, yang macam dulu saya bawa durian, durian kawin juga ni. Tidak tahu apa nama dia ni. Ini yang tadi yang saya nampak. Oh. Itu kan yang Bapak nampak tadi? Ya, ini lagi, baru lagi. Mana tu nah, di dalam solar? Sana bawah tu pohon pokok dia. Ini mungkin saya, kena dia, Mak. Mana perlu itu? Mungkin mau ambil dia punya isi saja ni. Sebab kalau bawa macam ni, oh, berat ini. Terlampau berat betul ni. Ambil isi saja, kasih masuk dalam kontainer. Harap-harap kalau sampai di Tambunan tidak hancur lah, sebab dalam kontainer saja kan. Abang, boleh kasih? Hai kawan-kawan, sekarang kami di rumah sudah. Tadi kami mandi di sungai. Sekarang kami makan. Ini bapak saya, ini anak saya, ini pun anak saya. Itu nah abang dia, abang dia. Masuklah, tunggu sini, sebelah. Nah. Kami makan, inilah kami punya sayur. Ini nanas. Makan ayo, sedap ini, nak. Ada ikan. Makan, Mak. Mak, makan, Mak. Inilah saya punya nasi. Ini sayur. Ini daging. Daging sapra. Ini nah ikan. Kami makan sederhana saja ni, kawan-kawan. Sebelum mau balik, makan dulu. Sekarang lebih kurang jam berapa itu sudah tadi? Hah? Jam berapa? 19. 19, jam 7. 7 berapa? 7.40. 7.40. Oke, kawan-kawan, sekarang kami mau balik sudah. Lebih kurang jam, dekat jam 10 sudah. Jangan ya, nanti karena ini. Guys, minuman. Minuman. Guys, jadi, minuman. Ada gulung. Kemungkinan sampai di Tambunan ni mungkin jam 2 macam tu lah. Habis kami tidak juga boleh cepat-cepat. Kami pelan-pelan saja. Bah, Ma, tingu dulu rumah. Dia mau dipasang dia, cubit, so, apa, di tangan.